Pete este na wehte u'unk unä'äktë. Teuha na hun un chi na. Na wia ote da. Na biuhu da. Na yo ote da. Za tung ni to dau hun da. Esta na wede a Yin Et madowa. Nëjkëm tsëkëm du'nam da. Ay, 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 xon ëjts myats xu'ux myajpo'oknë. Mëku'uktëjktë, ka'a mukyë, ka'a nëmdë ko yë. Ja'ay yajkoxtë myukpo'oknëyë. Ka'a mëku'uk nëtsixtë ëjts amajo'oy wyondë muts pënok jam xam koxnyëmdë. Tok xëbrim da. Adunts mëku'uktëjktë wa'a nyaxunya tsun tyawëp nëwok awëdijtë në ko nekyëp, në ko jotkuk ats yë mëku'uktëjktë. Kap pën chyapop, kap pën jo'on ats kyopëts nyëwë në. Jadi'i, jadi'i ojtsën kap nëwë nëbëk mëkxë da nëwë. Wi'inpitëp nëjkx tsoj. Jadun kumëjtë, jamats kumëjtë, pero wi'inpitëp kap tuktënyë tsim chom. Tsam jam xam këxpë nyawon, kap pën tëxën tuktënyë tsim chom. Wi'inpitë ko jumëts, jets juwi'ix ja pok nëkxë jak xupxë kojëmdë. Wa xëw, wa oy xëw xëdundë. Ji'im jyumëd janyë jyowë oy xëw, mayë mayë jam. Ko këxpë pyatëkëtyë yëkxë nëjkpë oknë neykëm yëy tsa tsu'u, tsa mi'ik, tsa tasojë ti'i jats muku'uk jam. Neykëm janch jëkxë, janch jëkxë jam ayu'uk ko. Ko ta dents mëku'uktëjktë xëw ats no bet ko ma. Xëw me jisun xëw tsim jak patmadow no neykëm no jëk chim. Meets jä'äyap, meets jä'äyok, meets u'unk, meets unä'äk. Naxtë, tsëënëtë, po'kxtë. Tios kujuyëp meen mëët, ko meen yaa min, ko yaa meen mja'aty, ëën të kjët. Wa'n ya'at jëte'n tukyëktso'ontäjkyëndë. Wa'n atsanaoya'm jade'en dikäjpxëm. Yin Et. Tum ja ëybë su'un ja ku jyonë tsyëp toknëp, oy ojtë ku jam xpatmadowdë. Jam xna'ats, jam xna'awokwiditë yë su'un, jam xam ku xpatmadow. Mëmets jam tsën, mëmets jam tan, oy ojtë ku xpatmadowdë yë Yin Et Radio. Pues jadun mëku'uktëjktë, jadun mets nëjmë, mets mëdukmadëy, sun mëm tsëkpyë, sun mëm patmadowam, jay mëm tëkëp ja página yinet.utsuk.com, es këm yawoch ja ventana, mojapa sun nyojk nëbëkëp. Ka ti chep, ka mets në janch tsepy sun patmadow, ka'nä wa' yë ku ojt, jay mtëkëp ja página ets yawo'ox. Jawän patmadow mdi sun, tum ja ëybyët matsuk Yin Et Radio. Oy ok ku min, oy ok ku min, tsondak ja Yin Et madow an tsondak, pajadi, pajadi, wa'n habe ape, jakne at, ja Yin Et madow, ja tum ja ëybë ma chama, malay Yin Et madow, jak madow.